So, un fa i weki? Mi hope taki ta hii soni nango bunu a i se fi, a i se u mi hii soni nango suti suti. Mi ke taki aba dii produit tide. E a WhatsApp i de ta si i video aki, naki go a i lien di mi o buta baka i video, fa a sa tya i go te a YouTube, fi sa go si hii di video. Ok, ma e a YouTube, no i hoi go do, be mi expliquer soni a de dii produit aki liba. So, de dii produit aki, andi de ta hepi? De ta hepi u fesi fi mo sa ta de bunu. Enda fesi fi sa ta de linzo linzo. I abi di ta lobi a didia, enda disi. Voilà. I abi di ta lobi a ndeti, enda disi. So se i abi di ta lobi a i woyo basu. No, i abi tu pei gamme. I abi tu pei gamme di i sa gebruik so wan fasi. I abi gamme di de ku aloe vera. I abi disi aki da i gamme Zeitgard. Voilà. Enda i Zeitgard, de ta taki en allemand, i gardien de l'âge, enda fa a ta hepi i, fi sa ta mo de yonku yonku fu taki. Voilà. No, aki so, di u lobi a ndeti, ma fa mi bi expliquer a de oto video u di gamme di de ku aloe vera. Disi aki, o ta ndeti te i kaba u seka i fesi fi musu kandi, fi musu duumi, no hen i o lobi. Disi aki hen i o lobi, di u ndeti. Mate te i hopo, te i wasi i fesi seka, krin, mo i fi musu lobi crème, fi seka u bigi daka fi. No, di u lobi a didia, hen i o lobi. Voilà. Di u fi lobi a didia, hen i o lobi a i fesi fi mo sa bigi daka fi. So se i abi di u lobi a woyo basu. Di u lobi a woyo basu, hen i o lobi a i woyo basu. A ta mo bunu fi i ta bigi, te kuma i o lobi crème a i fesi, mate of sapate fa i o du en, ku di u woyo basu fosu i ta bigi. Voilà. Ku di u woyo basu fosu, ku en i ta bigi. Te i kaba no i lobi de oto. Voilà. No, mais di a de a promotion, nono aki so ta enda i de a promotion fi sa feni a promotion prijs. Ma i prijs u de ka, mi kai en da i, vraiment, a pena di. A pena di u hii de dii produit aki so. No, ma fa u ta si aki so, so i bata u de ta de, no, 50 millilitres, bena wan hii ya longi a sa hoi, pasa ya se a sa hoi fi ta lobi a i fesi. Want a i fesi wanwan i o ta lobi de. E i ke lobi de a i sinki, i sa lobi de a i sinki tu, ma mo bunu fi ta lobi de a i fesi wanwan bika u fesi de mbei da. Plus, fa mo seta, de a musu kaba hesi. No, disi aki so, enda di u ndeti. Après di wan se i bata bena hii de tu de, disi aki se u lobi, voilà, disi da di u ndeti, disi aki hen da di u didia. Voilà. So se di u lobi a woyo basu, fa mi ta si en piki aki. Ya fanodu fi ta tei, ya fen fi lobi a woyo basu. Piki so no i o ta tei. No, so hii de dii produit aki so de o tyai longi. De o tyai wan hii ya, pasa ya, i ta gebruik de ta seka i fesi. Voilà. So se i set u de dii produit aki so, i sa gebruik de ku di lotion, i face tonic, lotion tonique. I abi i coton. Un ta bai, i sa feni de coton aki bai a Snesi wenke, ofu Carrefour, Super U, i de kamia tu i sa feni de bai. No, a ta de wata wata, i wata aki. Voilà, wata wata i produit aki ta de a dendu. No i munya i coton fi te i kaba. Te i kaba u krin i fesi mate, no i munya i coton fi, no i feki i fesi. Andi i wata aki ta du? Bo taki, fa de wata aki so ta de ku produit a dendu ka. Voilà, i ta de ku calcaire, i abi wata i ta de ku chlore. No, de soni de fi musu sa puu i de produit, i wata aki so fi sa puu i de produit i wata nande. Voilà, puu mo a i fesi. Te i kaba, no i lobi de produit fi. Voilà. So, i kaba u expliquer aba hii de dii produit aki so. U de client mi ofu partenaire de sa mi sabi, de gebruik i gamme aki so ka, comme c'est, a da wan bunu gamme, voilà, da wan bunu gamme, oups, a da wan bunu gamme, i gamme u de dii produit aki so, voilà, a da wan bunu gamme fi musu abi, fi sa ta seka i fesi. I abi gamme aloe vera, ma fa mi taki, di de precies ma fa de dii produit aki so de, so se i abi i gamme Zeitgard. Voilà. Ok. A bunu, gaantangi fi u di luku i video. Mi ta begi fi abonner a i chaîne mi. So se i buta wan like a di video, u mi sa ta feni mo tanga, ta abi kaakiti, u mi sa ta mbei de video go do. Bika mi ta sta kita o, enda de sembe aki. Mo de ta abonner a i chaîne mi, mo de ta buta like, ende kaita de video ta kai ku de, en a ta hepi de. Voilà. Bunu, gaantangi fi. Bye bye.